Keras Bhuban Pegu sir bulum dolo sok ajo ko, opening do, agom ko lubi pa. Sir, ajo ko opening do agom ko lukute. ৰাইজৰ কেনেকুৱা উৎসাহ আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে। লাহে লাহে এই অঞ্চলত আৰু এনেকুৱা যাতায়াতৰ ব্যৱস্থা। Hello, Mising réngam, apa yang kubrik sulum bicoka channel siapa so dia roka bro dung. Ngo bidong kal takam no pa silo ngo gepeng to Bangidiya dolo so, Bangidiya dolo so ngoluk meeting ko dung, odo meeting na dolo dong. Ngoluk duar mukoli idung dolo dém. Turuni ager gernam idung, ngo silo kangka pé gídung, édém noluk kangka no pa dekai nam loyang sé video sé. Ngoluk Jonai homosti so ngolukké Bhuban Pegu sir bulu gídung, ngolukké Pradan Baruah sir bulu sin gídung, kangka no pa bulu sin kangkin silo ka ajo ko kangkinsunam gídung, noluk kalik pola ngolukké ajo ko meeting dé kapé kapin ajo ko kalik pola. সন্মানীয় আমাৰ বিধায়ক ভুৱন পেগু ডাঙৰীয়া, তেখেতক আমাৰ এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰ সীমান্ত প্ৰতিম দাস ডাঙৰীয়া গামোচা পিন্ধাব বিচাৰিছে। তেখেতক পিন্ধাবৰ কাৰণে, আমাৰ বিধায়ক মহোদয়ক গামোচা পিন্ধাবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। কিয় পিন্ধাই আছে? ক্লেপ কৰি। আৰু কোনোবা আছে? Ngolukké supak yapgua ségí agerém gerdung Pradan Baruah sir bí lang Bhuban Pegu sir bí, dolo sin accident ma apé lagi émna, aina lambé batpé lagi émna bí sém duar mukoli ikadung. কওঁতে আমি ক'লোঁ যে ঠিক আছে, এটা কাম কৰোঁ, মালিনী থান যাম, আমি ৰাষ্ট্ৰীয় ঘাইপথেৰে নাযাওঁ। সাংসদ ডাঙৰীয়া Supak ngoluk keras Bhuban Pegu sir bulum dolo sok ajo ko, opening do, agom ko lubi pa. Sir, ajo ko opening do agom ko lukute. আজি বহুত বছৰ জুৰি, যুগ যুগ ধৰি lamté dolong kamangai. Sok légang lamté remin mopunto, silo dolong min mopunto. আৰু এই অঞ্চলৰ এটা খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ যাতায়াতৰ বাট এটা মুকলি হ'ল। এটা ঐতিহাসিক দিন এই অঞ্চলৰ কাৰণে। নহ'লে বৰলুং এটা সময়ত দ্বীপ আছিলে, supak Borlung dé দ্বীপ হৈ থকা নাই আৰু। Sé dolong, Botuwa dé dolong, Tekera dolong, Laipulia dé dolong, appí dolong ikang abong. Odok légang এই অঞ্চলটো সঁচা অৰ্থত এতিয়া পৰিৱৰ্তনৰ দিশত যাব আৰু। ছাৰ, আজিৰ দুৱাৰ মুকলিৰ কাহিনীটো অলপমান কৈ দিয়কচোন। খুব ভাল লাগিছে। এটা ভিতৰুৱা অঞ্চলত এটা যোগাযোগৰ ব্যৱস্থা চৰকাৰে কৰি দিছে আৰু ৰাইজৰ কেনেকুৱা উৎসাহ আপোনালোকে নিশ্চয় দেখিছে। লাহে লাহে এই অঞ্চলত আৰু এনেকুৱা যাতায়াতৰ ব্যৱস্থা কৰিবলগীয়া আছে। তো পৰ্যায়ক্ৰমে সেইখিনি কৰাৰ কাৰণেও আমি চিন্তা কৰিছোঁ। তো আজি এই দলংখনে এটা বৃহৎ অঞ্চলক, মানে যোগাযোগৰ মূল সুঁতিলৈ আনিব। লগতে ধেমাজি মানুহো ডিব্ৰুগড় মেডিকেললৈ যোৱা বা ডিব্ৰুগড় মানুহ কেতিয়াবা ধেমাজিলৈ অহাৰ ক্ষেত্ৰতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, ঢকুৱাখানাৰ মানুহ অহা যোৱাৰ ক্ষেত্ৰতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব। গতিকে এই দলংখনে বহু ৰাইজক উপকাৰ সাধন কৰিব। Thank you, sir.